Sedómɔgbɛ, Sedómɔgbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Dó nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa, mi kúdó lě hwenu bó kúdó mi kpíkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Bienvenue. Dó nú mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. É lín kpɛɖé din bɔ mi lɛ́ dó gbe nú mǐɖée kpódó xókwín énɛ́ lɛ́ɛ kpó, ɖó mi fɔ azɔ̌ kɔn nyi nú xwe we mɔ̌, cóbɔ mi ka lɛ́ vɔ́ ɖiɖɔ ɖɔ lé káká có nú avuvɔsun xwe 2026 ɔ́ ná fó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ǎ lɛ́ vɔ́ bɛ́ nǔwiwa mǐtɔn ɖó nǔɖé ɖo hán gbɔ̌gbla mɛ ǎ. Nǔ e mǐ ǎ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, kpaɖaɖa wɛ é ɖe ahwan mì ɖɔhun. Lo ɔ́, nǔjɛnǔmɛ lɛ́ɛ jɛ́n wɛ zɔ́n bɔ mǐ ma sɔ́ wá ɖó nukɔn yi ɖo nǔwiwa mǐtɔn mɛ ǎ. Bǐbɛ́ jɛ́n mǐ ka ko ɖe nɛ́. Sedómɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mì dó. Hwɛhwɛ ɔ́, nǔ ɖé lɛ́ɛ nɔ jɛ, bɔ é nɔ kúnkplá Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ, alo è nɔ ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ kpanta Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ, alo kpanta mɛ bǐ kpaa, bɔ mǐ nɔ kɛ nu d'é wú. Xó lɛ́ɛ ɖokpó wɛ lɛ́ wá tɛnmɛ din bɔ un tunwun ɖɔ lé nǎ kɛ nu d'é wú ɖo fí. Ɖo Gǎna to ɔ́ mɛ ɔ́, nya ɖokpó tín bó nyí Lěmamu, bɔ é ɖo gbɛtɔ́ wɔ̌buwɔ̌bú ɖé lɛ́ɛ sín nukɔn lobo yí xó bó xó ɖɔ bó ɖɔ lé mɛ ɖěbǔ é zun ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ Mahomé e nyí malɛnu lɛ́ɛ sín sinsɛn ɔ́ sín ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɔ́, lé mɛ énɛ́ è ɖó ná gbo ta n'i. Nǔ énɛ́ e é ɖɔ é ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bɛ́ cá xo wǒ bó ɖɔ lé nǔ énɛ́ e é ɖɔ é gbán ɖésú tawun, ɖɔ lé gbɛtɔ́ kún sixú ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Bɔ nǔ énɛ́ e mɛ lɛ́ɛ ɖɔ é ɔ́, un ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ ɖɔ kpó yě kpó wɛ. Lo ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ un ka tɛ wá kan ɔ́ nu fí din ɔ́ nǔ ɔ́ nɛ́ a? Wlán nǔ sɛ́dó mǐ: 98 88 98 30. Nǔ e zɔ́n bɔ wá kan ɔ́ nu ɔ́, é ɖɔ lé: yě mɛ e nyí malɛnugán ɖo Gǎna to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán nǔ sɛ́dó alo yě ylɔ́ ɛ, lobo ɖɔ n'i ɖɔ lé é ní lɛ́ vɔ́ xá kan nu, bó byɔ́ hwɛsɔ́kɛ bó ɖɔ lé nǔ énɛ́ e mì ɖɔ é ɔ́ kún nyɔ́ ó. Ée nya mitɔn wá kan ɔ́ nu é ɔ́, ntɛ́ ka ɖɔ? Lé nǔ e kéwú émítɔn ɖɔ é ɔ́, é wɛ émí ɖɔ. Mì kún ɖɔ nǔ ɖěbǔ nyi do ó. Lé ɖě mì wá din bó wá ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, lé oo, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, mɛxó émítɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ xó nú mì wɛ zɔ́n bɔ émí wá ɖo xó ɖɔ wɛ ɖ'é jí, émí wá ɖo hwɛsɔ́kɛ byɔ́ wɛ, mɛ mɔ̌ ǎ nǔ ɖě kéwú ɔ́ ɖɔ ɔ́, é ɖɔ wɛ émí ɖe. É kpé ǎ. Nya ɖokpó lɛ́ɛ tíin lobo sɔ́ gbǎkún gaga ɖě sɔ́ xwe, lobo wá bó xó sú wɛ bó ɖɔ lé: mì kún ɖɔ ɖɔ lé è ní hu mɛɖé ó, amɔ̌ mì kún ɖɔ ɖɔ mɛɖé ɖɔ xó dó o ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ Mahomé wú ɔ́ hǔn, yě ní hu i ɔ́, émí lɛ́ɛ mì kún ɖɔ mɔ̌ ó. Amɔ̌ nǔ ɖěbǔ kún lɛ́ jijɔ káká bɔ è nǎ zun mɛsɛ́dó alo mɛsɛ́dó mɛtɔn ɔ́ ɖ'é jí. Mahomé ɔ́ xó ɖɔ lé é ɖɔ lé mi ba bónú xó tɔn ɖɔ ɖ'é mɛ, mi ba bónú ɖɔ lé fífá ná nɔ ayǐ ɔ́ jí hǔn, mi ɖésúnɔ ɔ́ mi xo fífá kan tótó, mi ná nɔ zun o mɛ e nyí mɛsɛ́dó mǐtɔn ɔ́, mǐ ná yí gbe ná égbé ǎ, mǐ ka lɛ́ yí gbe ná sɔ ǎ. Énɛ́ ɔ́, mi ɖó ná tunwun, mɛ bǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé mǐ kún tǐ ɖo gbe ná yí ná wɛ ó. Mɔ̌ ɖɔ koo yi ya. È hán xó ɖɔ nú gbɛtɔ́ e ka lo ɖɔ ɛ sɔ́ alɔ bo sɔ́ nukún tɔn jí a? Xó énɛ́ e nya nukɔntɔn ɔ́ ɖɔ, lobɔ è ɖɔ ní vɔ́ bló ɖó bɔ é wá lɛ́ vɔ́ wá ɖɔ nǔ gbíngbán gɔ́ ná é, kpódó nǔ énɛ́ e nya énɛ́ ɔ́ lɛ́ wá ɖɔ é kpó ɔ́. Xó e ɖɔ è ɖe ɔ́, é jɛ́n ɖɔ è ɖe. Ɖěe nyɛ yi xó jɛ nukɔn bo wlán nǔ dó Glɛ̌nsígbe ɖo atɛ ce jí ɔ́, nǔ e un ɖɔ é ɖíe. Un ɖɔ lé: hwɛsɔ́kɛ e é byɔ́ ɔ́, é wɛ nyí hwɛsɔ́kɛ tófó. Xó ɖě é ɖɔ jɛ nukɔn ɔ́, é wɛ nyí xó jɔ xó ɔ́. Nǔ e é lín ɔ́ nɛ́ é ɖɔ nɛ́: nǔ e ɖo mɛ xomɛ ɔ́, é jí wɛ ahan nɔ mú mɛ dó. Étɛ́ wɛ un ka lin dó xógbe énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wú? Sedómɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mì dó. Mɔ̌nú ɖé lɛ́ɛ jɛ́n ɖo jijɔ wɛ ɖo Benɛ́ɛ ɖo azǎnví élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din, bɔ un ko ɖɔ xó d'é wú zɔn nabí ɖé. Bɔ nǔ e un ɖɔ, bó lɛ́ vɔ́ zɛ xwi d'é glɔ́ azɔn nabí ɖé ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: sinsɛn ɔ́ ɖě nyí mɛ ɖě tɔn ǎ, mɛ ɖěbǔ ɖe bɔ éyɛ́ din ɔ́, sinsɛn malɛnu lɛ́ɛ tɔn ɔ́ éyɛ́ tɔn wɛ, bɔ mɛ ɖě tíin bɔ sinsɛn Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́ é tɔn wɛ. Bɔ mɛ ɖěvo tíin ɔ́, vodún sinsɛn ɔ́, éyɛ́ tɔn wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖě gbɛ ɔ́ mɛ fí a? É ná nyí ɖɔ lé, mǐ lɔ kplé égbé din, lobo ɖe sinsɛn ɖěvo tɔn, lobo dó sinsɛn ɖěvo wá, lobo ɖe lě e è nǎ wa nǔ gbɔn sinsɛn mɔ̌kɔtɔn mɛ ɔ́ ɖe tɔn bó bló nǔ ɖe mǐ ná bló lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́. Ée mǐ zé jɛ gbɛ ɔ́ jí bɔ mɛ ɖě we jɛ nǔ ɖokpó ɔ́ bló kpó mǐ kpó jí ɔ́, sinsɛn ɔ́ sɔ́ nyí mǐtɔn ǎ. Mǐ sixú nyí mɛ e dó wá ɔ́. Amɔ̌, é sɔ́ nyí mǐtɔn ǎ ɖó mɛ e ná sí te bó ná ɖɔ émí ná ɖɔ xó dó sinsɛn ɖěbǔ wú ɔ́, é ɖó ná ɖo jlokoko bó ná yí xó bó ɖɔ dó sinsɛn wú. É sixú ɖɔ ɖɔ sinsɛn ɔ́, é kún nyí nǔkpíkpé ɖě ó. É sixú ɖɔ ɖɔ Klísu sinsɛn ɔ́ lé zunkɔ wɛ. É sixú ɖɔ ɖɔ Mawu mɛ ɔ́ zunkɔ wɛ. É sixú ɖɔ ɖɔ lé vodún ɔ́ é kún nyí tí ó. Ényí mɛɖé ɖɔ xó tɔn, bɔ xó ɖé ɖo ayixa tɔn mɛ bɔ é jló ná ɖɔ ɔ́, ɖó mɛ e tlɔ́n nu ɔ́, é má kúkú nya mɛ hǎn jɛ ná jɛ. Lě e é wó ɖɔ ɖɔ lé flafo o. Ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ Mawu mɛ ɔ́, é kún nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖě ó, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ agɔ wɛ ɔ́. Nǔ ɖe jɛ́n zɔ́n bɔ é ɖɔ mɔ̌ sín, é ná ɖe nǔ e zɔ́n bɔ é ɖɔ mɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, é ná ɖe yě tɔn. É má ɖe tɔn ǎ ɔ́, é bló ɖɔ é ɖo hanglán tɔn wɛ kpowun wɛ, mɛ nɛ́ nya kɛ nyɛ mɛ n'i a? Din ɔ́, ée é ɖe tɔn é ɔ́, mǐ mɛ e mɔ ɖɔ lé Mawu mɛ ɔ́, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖagbe wɛ n'i lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná yí xó. Lobɔ xó ɖě é ɖɔ kpódó ɖɔ lé Mawu mɛ kún nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖagbe ó ɔ́, mǐ ná zé xó énɛ́ ɔ́ bó flí bǐ xwe, bó ɖe nǔ e zɔ́n bɔ xó tɔn e gbán lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwí tɔn ɖě bɔ dó ɖě wú. Bónú é ɔ́, élɔ́ lɛ́ vɔ́ mɔ nǔɖé ɖo xó mǐtɔn mɛ, bɔ xó mǐtɔn ɔ́, é mɔ ɖɔ lé ée o, nǔ e mǐ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kún yí gbe nú xóse mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ lɛ́lɛ́ lɛ́ kɔ wá, bɔ é lɛ́ vɔ́ ɖɔ kákáká bɔ nú é wá gló bǐ ɔ́, yě hɛn ná kpé ba nú mǐ mɛ we lɛ́ɛ, alo mǐ mɛ we lɛ́ɛ, bɔ nyɛ ɖɔ ɔ́, élɔ́ ɔ́ ná ɖɔ. Káká ɔ́, mɛ e ɖo mǐ ɖótó wɛ lɛ́ɛ ná mɔ ɖɔ lé aa, nǔ mɛ lě ɔ́ wɛ ɖo nǔgbó ɔ́ ɖɔ wɛ, bɔ mɛ lě ɔ́ yɛ ɖo aɖǐngba ɖó wɛ. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Din ɔ́, jɛ e ɖo kɔ jɛ wɛ din e ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, ényí ɖɔ mɛ ɖé ɖɔ xó ɖé dó sinsɛn ɖé wú ɔ́, énɛ́ ɔ́, sinsɛn ɔ́ mɛ e nɔ yi sinsɛn mɔ̌kɔtɔn ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, hɛn así te nú yě ma ko yi wlí mɛ sú ǎ ɔ́, alo yě ma ko jɛ hwɛ ylɔ́ mɛ jí gbɔn tete ǎ, è ka ma ko jɛ mɛ zun jí gbɔn tete. É mɛzunzun ɔ́ tɔn jɛ nú xó ɖé bɔ a nɔ lé mɛ e ɖɔ xó ɔ́, mɛ wɛ é zun ɔ́. Mɛ e da kǔngán ɔ́ wɛ nɔ se kpankpán gbe, é da lɛ ahɔnyɛ́hɔnyɛ́ mì gomɛ ɔ́, é ná se ahɔnyɛ́hɔnyɛ́. Hǔn, ényí ɖɔ mɛ ɔ́ zun mɛ wɛ vlavo ɔ́, mɛ e sí sinsɛn wɛ é zun lɛ́ɛ ɔ́, alo mɛ e sí sinsɛn é zun lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ɔ́ cí te hɛn ná zun mɛ. Ɖó mɛ wɛ é zun ɔ́, è hɛn ná zun mɛ, ɖó è ɖǒ nubá nú we ɔ́, así te ɔ́ nubá wɛ a sɔ́ bó ɖó mɛ. Din ɔ́, jɛ nɔ kɔjɛ jɛ nɔ se mɔ zun mɛ, e ma tlɛ zun mɛ ǎ ɔ́, mɛ ɖi ɔ́ ma tlɛ zun mɛ ǎ, se ma zun i alo ylɔ́ hwɛ ɖo axɔ́sú nukɔn, ɖó é ɖɔ xó dó sinsɛn mɛtɔn wútu. Ayihún ɖe ká gbǐgbɔ́ énɛ́, ayihún énɛ́ sɔgbe ǎ, é nyɔ́ ɖokpó ǎ, é nyɔ́ bló ɖokpó. Wegɔ́ nǔgbígbán énɛ́ e nya énɛ́ ɖiɖɔ e ɖo Gǎna ɔ́, aɖǔ ɔ́ ɖo nyi tomɛ ná asi tɔn nɔ é wɛ. Nǔ énɛ́ wɛ è dǒ sin è bɛ̌ ɖo xwe ko ɖíe ǎ, xwe ko atɔ́ɔ́n ɖíe bló lǒ mɛ dɔ̌ ɖo Nijélia sín tomɛ ahɔnlín tomɛ ɖɔ nɛnɛ́, bɔ égbé din ɔ́, mɛ ɖé nǔ ɖe sɔ́ nǔ ɖe ganji ǎ bɔ gbɛtɔ́ vúvú lɛ́ɛ ɖo títè, gbɛtɔ́ gúnmíɖɔhwe nɛ́ lɛ́ɛ nɔ sí te bɔ nɔ nǔ gblégblé lɛ́ɛ ɖɔ dó nyǐsé ɖɔ lɛ́ɛ wú wɛ bɔ è nɔ ɖo nyǐsé ɖɔ lɛ́ɛ hu wɛ égbé sɔ égbé sɔ. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́ fí e é nɔ bɛ́ sín énɛ́, fí ɖě xó ɔ́ nɔ bɛ́ sín kpɛɖékpɛɖé ɔ́ é jɛ́n nɛ́. É ɖɔ lé è kún ɖó ná zun ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ Mawu mɛ ɔ́ ɖó é kún ɖɔ xó ɖé nú mɛɖé ó, é kún zun mɛɖé ó, bɔ étɛ́ wú wɛ zɔ́n wɛ è ka ɖo azun nyi a jí? Nǔ e nyɛ ja kanbyɔ́ ɔ́ ɖíe: étɛ́ ko ylɔ́ ɖɔ è zun mɛ? Ɖó ényí è ɖɔ xó dó mɛ wú kpowun ɔ́ wɛ ko nyí ɖɔ è zun mɛ ǎ. Mǐ tunwun nǔ e nyí zun é sín. Gbe ɖěbǔ mɛ ɔ́, nǔ e nyí zun é ɔ́, è tunwun sín. Bónú Mawu mɛ e ɖɔ xó ɖé, bɔ xó e Mawu mɛ e ɖɔ é ɔ́, é sɔ́ ta nǔ e Jezu ɖɔ é ɔ́, mɛ e nyí Jezu sɛntɔ́ ɔ́ ná ɖɔ lé Mawu mɛ ɔ́ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ agɔ wɛ. Nú é ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é bló ɖɔ é wó zun Mawu mɛ jɛ́n nɛ́ á. Bónú é ka zun Mawu mɛ ɔ́, fítɛ́ wɛ hwɛɖɔgbasá ɖě tɛ́ wɛ é ɖe bɔ è nǎ ylɔ́ mɛ? È nǎ ylɔ́ hwɛ mɛ ɖé bó ná yi ɖɔ hwɛ ɔ́ bó ná ɖɔ é zun mɛ. Hwɛɖɔgbasá mɔ̌kɔtɔn ɖe ǎ. Hǔn nǔ e è jlǒ ná bló din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná húzú hwɛɖɔtɔ́, bɔ nú è ɖɔ lé aha Mawu mɛ ɔ́ nǔ hwɛ tɔn nǔ e é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é sɔ́ ta Mawuxówéma ɔ́, bó ka ɖiɖɔ ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ nyí Mawuxó, bɔ é ka lɛ́ sɔ́ ta Mawuxówéma ɔ́, hǔn mɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ agɔ wɛ n'i. É ɖɔ mɔ̌ kpowun ɔ́ é kpé a? Ó kpé bɔ è nǎ gbo ta mɛ a? Ó kpé a? Se dó mɔ gbɛ. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ yɛ. Mi kplá mì dó. Má lɛ́ vɔ ɖɔ bó lɛ́ vɔ zɛ xwi d'é glɔ́, bónú mɛ ɖé ɖɔ xó nú we, mɛ ɖé ɖɔ xó dó sinsɛn towe wú, mɛ ɖé ɖɔ xó dó nǔwaca towe wú, bɔ a ma sixú sɔ́ xógbe bó dó ɖɔ xó lɛ́lɛ́ lɛ́ kɔ n'i bó ná ɖɔ xó dó xó e ɖɔ ɔ́ wú ǎ ɔ́, awɔ̌n wɛ nú we, awɔ̌n é wɛ nú we. A tunwun ɖěbǔ ǎ, é bló ɖɔ xó e ɖɔ é ɖe ɔ́ wɛ sɔgbe, xó e hwɛ ɖiɖɔ ɔ́ é sɔgbe kwín ɖokpó ǎ. Bɔ a sɔ́ tunwun lě e a nǎ bló gbɔn, bó ná xlɛ́ mɛ bǐ ɖɔ lé xó émítɔn ɔ́ sɔgbe ǎ. Énɛ́ wútu ɔ́, agba ɔ́ cí te, lo jɛ, lo ɖɔ mì ná gbo tɛ. Yɔ́n ja kan nǔ ɖokpó byɔ́ we, nú a gbo tɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ ɖě e éyɛ́ ɖɔ é ɔ́ nɔ húzú adingban wɛ a? Alo hwɛtɔn ɔ́ nɔ húzú nǔgbó? Alo é ná sú do towe wɛ a? É kɔ wɛ mi ɖe sín tɛgbɛ ɖokpó, mi mɛ malɛ ma xo tó lɛ́ɛ ɖɔ nǔɖé. É kɔ wɛ mi ɖe sín tɛgbɛ kpó, lobo ɖo mɛ hu wɛ lo ɖo yǐsɛ́nɔ lɛ́ɛ hu wɛ égbé sɔ égbé sɔ ɔ́, mi vɛ́ sɛ́nɔ lé mi bló mɔ̌ ɔ́, lé è kó wá gɔn xó jɔ xó ɖɔ wɛ sɛ a ɖɔ xó jɔ xó ká jɛ din ɔ́, un ko ɖiɖɔ ɛ ɖɔ malɛ sín sinsɛn ɔ́, sinsɛn gblégblé wɛ un ko ɖɔ mɔ̌ ǎ. Nǔ e ɖɔ ɖe ɔ́, acɛ e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó bó ná ɖɔ nǔ e jló e dó sinsɛn e jló e wú ɔ́, é wɛ un ɖo é glɔ́ zɛ xwi dó wɛ ɖe. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Ɖo Benɛ́ to mɛ fí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖo xó sú wɛ ɖɔ lé, a lé axɔ́sú tomǐtɔn sɔ́ xɔ́sú ɔ́ lé, é ɖo kwɛ́ zán dó vodún mɛ wɛ bɔ din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ lɛ́ sí te bó ná kɔn mǎsíkɔ e vodún wá jí. Mǎsí nɛ́ ɖě? Un ko ɖɔ nú mi ɖɔ lé axɔ́sú ɖo kwɛ́ zán dó vodún mɛ wɛ ɔ́, nǔ e nyí ɖagbe bó ɖ'é mɛ nú éyɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é ɖo kwɛ́ zán ɖ'é mɛ. É ɖíɖá mɛ lɛ́ɛ ɖó nukɔn flɛ́n bó ɖɔ nú yě ɖɔ lé, yě ní gbéjé vodún xó ɔ́ mɛ, bó gbéjé vodún tɔ́ ɔ́ mɛ kpɔ́n, bó kpɔ́n ɖɔ étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ka hɛn ná ɖe tɔ́n, bɔ é ná nyí nǔdóhwi ɔ́, bɔ mɛ e ma tlɛ ɖi nǔ vodún ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖe nǔ mɔ̌kɔ́tɔn tɔ́n bɔ è nǎ sú kwɛ́ bó kpɔ́n. É mɛ nɔ nɛ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ bló wɛ ɖě ka jɛ din sín, bɔ ayǐhɔ́n tɛgbɛ ɔ́, lě e è nǎ bló gbɔn, bɔ nú vodúnxwe e è jɛ ɖuɖu jí ɖo xwe atɔn nyí atɔ́kɛ́fɛ énɛ́ ɖi wɛ è bɛ̌ nǔ énɛ́ bǐ hún ɔ́, yě ó ɖe wú xóxó ɖ'ayǐ mɛ. Amɔ̌ vodúnxwe é ba acɔ́ ná lo dó avɔ ná ó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ kpí ná din bɔ é lɛ́ vɔ wá nyɔ́ kpɔ́n ganjí ɔ́, xwe ɖokpó su tɛgbɛ ɔ́, è nɔ ba nǔ kpɛɖé bó nɔ lɛ́ vɔ gɔ́ ná. Azɛ̌n ɖě un se ɖɔ lé xwe afɔwɔ́kɔ atɔn nukún wegɔ́ tɔn din ɔ́ lé azǎn 7 wɛ è nǎ ɖu ná. Ahán, azǎn 7 bónú mɛ lɛ́ɛ wá bó nɔ jǒnɔyítɛn bó nɔ fínɛ́ bó bló azǎn 7 ɔ́, mɛ nǔ e è nǎ ɖu a? Má nyí nǔ e è nǎ xɔ ɖu a? Yě xwe gbé ɔ́ è nǎ xɔ nǔ sɔ́ yi xwé wɛ é. Ɛhɛn, nɛnɛ́ lɛ́ɛ bǐ akwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná cí to ɔ́ mɛ, nǔ e jɛ ba wɛ axɔ́sú ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́, é sɔ́ nǔ ɖěvo ba wɛ a? Bó nɔ lɛ́ mǐ jɛ lɛ́ɛ mi mɔ mɔ̌, lobo ɖiɖa akwɛ́ kpɛɖé, lobɔ akwɛ́ e è nǎ mi bɔ mi dó énɛ́ bló ná ɔ́, mi mɔ kpɛɖé ɖ'é jí, lobo bló nǔɖé bɔ é nyí vodúnnɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ tɔn ɔ́ énɛ́. Amɔ̌ énɛ́ wɛ ná zɔ́n mǐ ná gɔn xó ɖɔ a? Ní ɖɔ vodún ɔ́ é má nyí nǔ bó nyɔ́ ǎ, mǐ ná ɖɔ é kún nyɔ́ ó. Nú é ɖɔ nǔɖé bɔ é kún é nylá ɔ́, mǐ ná ɖɔ é kún é nylá. Mǐ jɛ ɖó acɛ bó ná ɖɔ énɛ́. Ɖi lě mi lɔ nɔ ɖiɖɔ égbé sɔ égbé sɔ ɖɔ lé, Jezu ɔ́, agbo wá tún wɛ n'i, é kún nyí jɔ amɔ́ ó ɖɔ mǐ mɛ yǐsenɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní Izlayɛ́li, mǐ kún ɖó acɛ bó ná xo hǔn mǐtɔn e è nɔ xo agbo ce bú nǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kún ɖó acɛ bó ná xo ɖo agunxɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ó, mɔ̌ nǔ nǔgbígbá lɛ́ɛ ɖɔ dó ta nú mǐ wɛ. Mǐ ɔ́ kɛ ɖě mɛ ɖě mɛ nú mi wɛ a? Mǐ ɔ́ ylɔ́ mɛ hwɛ mɛ ɖé wɛ a? Mi gɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ, nǔ énɛ́ e ɖɔ mi ɖe ɔ́ nɔ nyɔ́ a? Nǔ e nyí sinsɛn ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó acɛ bó ná ɖɔ nǔ e jló e dó sinsɛn e jló e wú. Mɛ ɖokpó ɖó ná ɖó acɛ énɛ́. Bɔ ényí ɖɔ é ɖɔ bónú é gban ɔ́, mɛ e mɔ ɖɔ nǔ e é ɖɔ ɔ́ gban ɔ́, mɛ ɔ́ ná sí te bó ná ɖɔ xó. Se dó mɔ gbɛ. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ yɛ. Mi kplá mǐ dó. Ní ɖɔ mɛ ɖé sí te din bó ɖɔ lé lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ Batísi tɔn e ɖo Benɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé nyí adɔtɔ́nɔ bó nyí ajotɔ́, nú mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ ɔ́, bɛ́ kpacɛ nú mǐ mɛ Batísi lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ mɛ ná xo Marc Gabriel Kakpo, é wɛ ɖ'é jí égbé din. É hɛn ɔ́, é ná ylɔ́ hwɛ mɛ e ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ɖó é sɔ́ nyí sinsɛn Batísi tɔn ɔ́ wú wɛ é ɖɔ xó dó ǎ; é ɖɔ xó dó mɛ e nɔ sɛn sinsɛn mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, é ɖɔ xó dó yě. Énɛ́ ɔ́ nyɔ́ ǎ; é hɛn ná ylɔ́ hwɛ mɛ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn nu. Amɔ̌ nú é ɖɔ sinsɛn ɔ́, é ylá, a é sixú ylɔ́ hwɛ ǎ, mɛ é sixú jɛ nukɔn bó ɖɔ lé Batísi lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́n yětɔn élɔ́ ɔ́, é ylá, kplɔ́n yětɔn d'é tɔn é ylá, kplɔ́n yětɔn d'é tɔn é ylá, kplɔ́n yětɔn d'é tɔn é ylá. Nú ɖɔ nyɛ e jɛ fínɛ́ bó nɔ lé nǔ ɔ́, é jɛ hweyivɔ́ jí nú mì ɔ́, ná tá jɛ yi mɔ ce kpowun bó jɛ fínɛ́ bó ná ɖɔ nǔ e é ɖɔ é ɔ́ sín akɔ húzú kɛ́ɖɛ́ bó flín nǔ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíxwe bó yi ɔ́ kpó yi xwé. Bɔ un yi kpé fí ɖěbǔ hwenu ɔ́, mǐ ná yi fí ɖé bó ná yi ɖu nǔ, bó nu ahan. Nǔ ɖɔ un ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́. Hǔn, yě mɛ e ma lɛ́ ma xo tó e ɖo nǔgbígbán énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ mɛ e dɛ̌ nyí, mɛ mɛ yětɔn ɔ́ nyí bɔ è ma sixú ɖɔ xó tɔn ǎ. Bɔ yědɛɛ kɔn ɔ́ ɖo nǔ ɖě e ma sixú ɖɔ dó Jezu wú ǎ ɖɔ dó Jezu wú wɛ égbé sɔ égbé sɔ. Nǔ ɖě e ma sixú ɖɔ dó nǔ e ɖɔ ɖi tɛlɛ ɔ́, yě nɔ lɛ́ vɔ ɖɔ xó dó yǐsenɔ lɛ́ɛ wú. Ahɔnlin ɖo ahɔnlin sín totaligbé dɔ̌n ɔ́, xó ɖokpó lɛ́ vɔ ɖo atɛ ɔ́ jí din kpó gɛn bó yi ɛbɛ ɖɔ lé, yě mɛ yǐsenɔ lɛ́ɛ ɔ́, lé gbɛtɔ́ zunkɔ́ ɖé kpowun wɛ yě nyí, bɔ yě mɛ e nyí toxóɖɔgbɛtɔ́ bó toxóɖɔtɔ́ e ɖo acɛkpikpa jí din, bó ka xɔ bɔ acɛkpikpa mɛ e ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ lɛ́ vɔ ɖu gán ɖěvo lɛ́ɛ, yě wɛ ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ, bɔ mɛ e ná kɛ nǔɖé wú ɔ́ ɖě ɖe ǎ. Mi wǎn ce có mɛ lɛ́ɛ kɔ mɛ e ɖo xó ɖɔ wɛ dín ǎ. Nǔganjí wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ ná fí énɛ́ ɔ́ wɛ è nǎ zé è nǎ sí te ɖe, bó ná ɖɔ éeǒ, mi sixú zun togun ɖokpó ǎ. É cí ɖi un wá bó ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɛ́ hɛn, é nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Amɔ̌ nú è ɖɔ Klísu sinsɛn ɔ́ gbɛ́ hɛn ɔ́, é hɛn ná ɖɔ mɔ̌. Bɔ mɛ e ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nǔ e wú é ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é ná ɖɔ. Bɔ Klísu sɛntɔ́ ɖé se ɔ́, é ná ɖɔ xó d'é wú. Bɔ é kpé yě bló kpé ɔ́, è nǎ lɛ́ ɖu nǔ bó nu ahan dó kpɔ́. Nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́. Bónú è ma xo hun kpódó linlin lɛ́ɛ kpó ǎ. Fí e è nɔ dɔn biakpa ɖe ɔ́ nɛ́. Mǐ ka ba biakpa nú to mǐtɔn, mǐ ka ba biakpa nú tota mǐtɔn Aflíka ɔ́ a? Acɛ mi hwetɛ́ wo hun sa é hwlé hwenu. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ.